ခွန်နင်ꩻဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ဒ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏအကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏအကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမင်း တဖော့ꩻနယ်တဝ်းရပ်ꩻရာႏဒေႏသꩻ သေႏခေင်ႏသေႏချာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသားချက်ချက် နာႏခံႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြောက်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻကို အထွာအကိုင်ႏ အခေႏအနေႏအဝ်ႏနယ်မုဲင်ႏ ဒေႏသꩻကို အထူးချာအဝ်ႏနယ်မုဲင်ႏ ခမ်းသားသီးဖုံႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်နယ်အလၢက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်း တွမ်ႏ ခွေႏသွဉ်းမူ နင်ႏခံႏရွဉ် အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒင်ႏနယ် အကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထု အမဲဉ်ဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏတဲ့ အမဲဉ်ဒျာႏ ချက်ချက်ကျဲင်ကျဲင်လဲဉ်းသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိသတ်သီးနယ်နဝ်ꩻဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီးသွတ်ꩻအနေႏ နီသွဉ်းသီး မဉ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ပင်လောင်ဝေင်နယ်ကို အခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ꩻခမ်းနယ်အခဝ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသꩻ ပင်လောင်ဝေင်နယ် ဒုံကောင်လွိုကို ပအိုဝ်ႏမူႏပေႏ အဖြာ 14 ကခံႏဗာႏဝင်ꩻစာအံႏမူဆယ်ကိုနဝ်ꩻ ကရီးပတ်ꩻခိန်ႏ လွတ်ꩻထန်ႏလꩻ အဖြာ 10 အဝ်ႏကိုင်ႏလစ်ꩻဖြာနဝ်ꩻ ဇွန်လာ 9 နီꩻခိန်ႏကို လွတ်ꩻထန်ႏလꩻချာယင်း နီဖြာနဝ်ꩻသွူ။ ဝေꩻသီး 14 ဖြာနဝ်ꩻ မတ်လာခိန်ႏ ထီႏဝင်ꩻဟဲထမꩻအွဉ်ႏလဲင်လွင်ႏ သမ်ႏဒင်ႏသွင်ႏတွော့ꩻ ပွဲစာႏမူႏကအဝ်ႏဒါႏ လားရှိုးကို တဖြာနဝ်ꩻ လွဉ်ꩻဟဲတိူဝ်းစွန် ဝေꩻသီးဒုံကိုနဝ်ꩻသွူ။ လွေꩻဖြောက်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ႏနဝ်ꩻ လꩻတလꩻလွေꩻလဲင်ꩻ မွိုးဖါတဲ့ သွပ်သွဲတလꩻတဝ်း လꩻလဲင်ꩻထမꩻအကျောင်ꩻတဲ့ မွိုးဖါအထျꩻ သမ်ႏတဒေါ့ꩻသဲင်ႏတဝ်းတွော့ꩻ အမွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ ကွီအစွဲကမ်း အုပ်ချုပ်ရေꩻသားထျꩻတွော့ꩻ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားနဝ်ꩻ လွေꩻတိူဝ်းစွန်မူဆယ်ကို လွေꩻဟဲသဲင်ꩻလꩻခံႏ အဖြာ 10 နဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻကူꩻကားလိုꩻ ပင်လောင်ဝေင်နယ် ဒုံကောင်လွို ပအိုဝ်ႏမူႏပေႏဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုꩻအီႏလꩻထမꩻလခꩻဟဝ်ရိုꩻနဝ်ꩻတွော့ꩻ သမ်ႏယုမ်ႏခမ်းဒျာႏတဲင် လွေꩻလွဉ်ႏခံႏဒျာႏ ထိုင်ꩻတိူဝ်းမူဆယ်ဝေင်ကိုနဝ်ꩻ တလꩻတဝ်းထမꩻ ခံႏဗာႏတောဒျာႏ ဝင်ꩻအွဉ်ႏခမ်းကိုဒုံကိုနဝ်ꩻသွူ။ ပငုတ်ꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ကဘောအဒါႏ ကခံႏဗာႏကူꩻကားလိုꩻ ပအိုဝ်ႏမူႏ ပင်လောင်ဒေႏသꩻခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူနေ။ ယိုခါ လွတ်ꩻထန်ႏလွဉ်ꩻလꩻယင်းလဲ့ နီဖြာတဲ့ သရီဒျာႏ ကွဲးတွော့ꩻ အဝ်ႏကိုင်ႏနေႏကပ်နီဖြာ ဖေႏကလွတ်ꩻထန်ႏမွိုင်ꩻမိုင်တဲ့ အဝ်ႏကိုမောင်ဗာႏဒျာႏ ကလွတ်ꩻထန်ႏလꩻချာနီဖြာနဝ်ꩻတွော့ꩻ တသင်ꩻတိူဝ်းဗော့ꩻလမ်းမချာဟဝ်လူမ် အဖူးဝေးမွိုးဖါဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနန်းလွဉ်ဗာႏမွေးစွန်စွုမ်နေနီ နဝ်ꩻမꩻ ရိုꩻလꩻထမꩻတွော့ꩻ လွေꩻရောင်ႏဝင်ꩻခမ်း ဖေႏကခံႏဗာႏမွိုင်ꩻဝင်ꩻကူꩻကားလိုꩻနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏအွဉ်ႏသတိငါ။ တလွတ်ꩻထန်ႏလꩻဒိုင်း ကအဝ်ႏကိုင်ႏဒါႏ ပအိုဝ်ႏမူႏပေႏဝင်ꩻနီယိုတဲ့ အဖူးဝေးမွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏနေကလꩻချာအသွပ်သွဲတွမ်ႏ ဖေႏကင်ႏကင်ႏတွော့ꩻ ဖေႏကလွတ်ꩻထန်ႏလꩻချာအတာႏ အဝ်ႏနန်းလွဉ်ဗာႏစွုမ်နေနီနဝ်ꩻသွူ။ ရိုꩻလꩻလခꩻဟဝ်တွော့ꩻ အွဉ်ဝင်ထန်ႏရောင်ႏခမ်းကူသားဖုံႏအနေႏ အဝ်ႏလိုႏထူႏသွဉ်ခံႏ ကယိင်းလိုႏအွဉ်ႏသတိငါသွူနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏကိုင်ႏဒါႏ ပအိုဝ်ႏမူႏပေႏဝင်ꩻနီယို ဖေႏကလွတ်ꩻထန်ႏနွောင်ꩻယင်းတာႏ ဆဲင်ꩻရာႏတာဝန်အဝ်ႏသားတွမ်ႏ လိုꩻမှုကယ်ဆယ်ရေꩻအစွိုꩻနဝ်ꩻ အမွိုင်ꩻသွူတဗာႏ ဖေႏကကယ်ထန်ႏလꩻချာအတာႏ အဝ်ႏရဲတသွိုးလွေꩻလဲဉ်းတဲ့ သေထွာဗာႏသွူနေ။ မွေးခမ်းရွဉ် ပအိုဝ်ႏမူႏ 14 ဖြာနဝ်ꩻ ဝင်ꩻအွဉ်ႏခမ်းကိုဒွမ်ကိုကျာ ကကါဒျာႏဝေꩻသီးဟိုင်ထွာ ဝင်ꩻအီႏပသာလွေꩻခဲခမ်း အီႏစာအံႏဝေꩻသီး မာꩻဖေႏခဲမာတာႏနဝ်ꩻ မွေးတဝ်း မဉ်ႏတိူဝ်းလွေꩻလꩻလဲဉ်းခဲခမ်းနဝ်ꩻ အီႏလွတ်ꩻထန်ႏချာဗာႏတယူꩻတဝ်း တိူဝ်းခဲခမ်းကိုသွူနဝ်ꩻ ဝင်ꩻတွဲနက်အံႏနွောင်ꩻတဲ့ အီႏခံႏဗာႏကပ် ဆဲင်ꩻခဲသားဖုံႏ ဖေႏကမော့ထဲင်ꩻမွိုင်ꩻနဝ်ꩻ လိုႏအွဉ်ႏသတိငါဝင်ꩻဖုံႏ။ မွေးကျိုခမ်း လိုႏအွဉ်ႏသတိငါဝင်ꩻပငါပရာႏ ခဲခမ်းနဝ်ꩻ ဝေꩻသီးထိန်ꩻလိုꩻတွော့ꩻ ထေꩻဥပဒေ လွေꩻအာပိုꩻလꩻတဝ်းနဝ်ꩻတဲင် ကထွာခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻချေးပိုး သမ်ႏလွေꩻအာဒျာႏပိုးခိုတ်တွော့ꩻ ဆဲင်နဝ်ꩻ လိုꩻမူႏချေးတဲင် ခဲသထေးရွဉ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေလိုꩻမူႏ ထွဉ်မာꩻခဲမာနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်မာꩻနယ်နဝ်ꩻတဲင် ခဲခမ်းကူမူဆယ်ထျꩻနဝ်ꩻ ထွာအီႏပါတိုတရာꩻတဝင်ႏတဝ်း စာလိုꩻကုန်ပြဿနာနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါအမျာသီးတာႏ ပင်လောင်ဝေင်နယ်အကို မဉ်ႏဒေါ့ꩻနယ်ထဲင်ႏယင်း အကျောင်ꩻခရာႏလင် အဝ်ႏနေကပ်သွူနေ။ အကျောင်ꩻခရာႏတမယွင်ႏခမ်းရွဉ်။ ပင်လောင်ဝေင်နယ် ဒုံကျာပူႏနဝ်ꩻ သမ်ႏအဝ်ႏငျာငါပင်လောင်ဝေင်တွော့ꩻ ဒေႏသꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုꩻခြိုင်းသွဉ်ရေꩻတာႏ အဆင်ဖေႏကပျေႏရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် အွဉ်ဝင်တဲမာꩻချာ ဒုံကို တသီႏခန်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အွဉ်ဝင်ကတဲထောင်ဒါႏ တသီႏခန်ႏယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဒုံကို လိုꩻအရွယ်မဲန်သားစွိုꩻ အွဉ်ငါမာꩻလွေꩻဒျာႏထွူ ဒုံကျာပူႏကိုသားတွမ်ႏ ဗော့ꩻရာႏဒုံလင်သားဖုံႏတဲ့ ပငုတ်ꩻတွမ်ႏခြိုင်းသွဉ်ရေꩻယို ကုယလိုမ်လာႏ အဆင်ဖေႏကပျေႏ ရေရွယ်လွေꩻနယ်နဝ်ꩻတွော့ꩻ တဲထောင်လွေꩻဗာႏတဲ့ သေထွာဗာႏသွူနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ အီႏတဲဆော့ꩻတသီႏခန်ႏအတာႏ တွမ်ႏလိုꩻအာတွော့ꩻ အဝ်ႏမာꩻတွင်းလဲဉ်း ဟံႏခင်းလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငုတ်ꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ဒုံကျာပူႏ ဒေႏသꩻခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဝ်ꩻယိုသွူနေ။ နီဒေႏသꩻနဝ်ꩻ သမ်ႏအဝ်ႏငျာဝေင်တွော့ꩻ ပငုတ်ꩻတွမ်ႏခြိုင်းသွဉ်ရေꩻကိစ္စနဝ်ꩻ အခိန်ႏတထွာ ဖေႏကုယနွောင်ꩻနဝ်ꩻ သမ်ႏယပ်ꩻနဝ်ꩻမꩻ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အကိုးချာနမ်း အွဉ်ဝင်တဲချာတသီႏခန်ႏ အစိုးရဖဲႏနဝ်ꩻတဲ့ ရိုꩻမဲအွဉ်ချာလင်ဖေႏရွဉ်ရိုꩻကီးလဲ့ ဗာႏတွိုးယိုခါ တချာလင်ဖေႏဒိုင်း နဝ်ꩻမꩻ ယိုခါဒုံကို ဟံႏကအဝ်ႏသားတဲ့ ဖေႏဟံႏ ရွဉ်ကအဝ်ႏသားတဲ့ ဖေႏရွဉ်တွော့ꩻ အွဉ်ဝင်တဲထောင်ချာဗာႏ။ ကျာပူႏဒုံနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗော့ꩻတွမ်ႏ PNO ပါတီ ခမ်းသားလွှတ်တော် နမ်းခြောင်တင် ဦးခွန်မောင်စောင်ႏ ရပ်ꩻရာႏဇာတိႏကထွာဒါႏ ဒုံပင်မွန်ႏရိုꩻကီးလဲ့ အစိုးရအဆက်ဆက်ကိုကာ ဒုံကို တသီႏယူႏ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းလဲ့ တသီႏခန်ႏ ဖေႏကလꩻတာႏ အဝ်ႏကွီရောင်ႏဒျာႏလဲ့ ဗာႏတွိုးယိုခါ တလꩻတဝ်းဒိုင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ဒိုင်သားကမာꩻချာဒါႏ တသီႏခန်ႏ ခန်ႏလမ်း မၤတံဒါႏဟံႏဖုံႏ ကအီႏတဲဒါႏ တသီႏခန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏ လောင်လောင်ဘူးဘူး အဝ်ႏခွုမ်မၤငီႏဒျာႏဝွင်ႏရိုႏကီးလဲ့ ဆဲင်ꩻရာႏတဝ်းဘိုႏအဝ်ႏလိုꩻတန်ႏဖုံႏထျꩻ အကဲမ်းညမ်းဖုံႏ အနယ်ပညာအစွဲကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻအပ်မွေးစွန်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေး ခမ်းရန်ႏ၊ ကထွာႏဒါႏ နီပအိုဝ်ႏလွှတ်တော် နမ်းခြောင်တင်ဖုံႏတဲ့ လူႏထွားလွိုꩻတဝ်း ဒိုင်အဝ်ႏငွေ့ဝေင်ႏနယုဇာႏနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻချွိုင်သန်ရေꩻအရပ်ꩻအခုဲင်ႏ အဝ်ႏအာငါမး ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းတောမ်ႏနမ်း အွိုင်ဝွင်ႏမၤချာႏလိုꩻတသီႏခန်ႏ တဖုအလွေအဆဲင်ႏဖုံႏတဲ့ အချံဖိကပျီႏ လိုꩻတန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ လင်ကွင်လိုꩻခွုမ်မၤဖေႏကိုငါသွူနေ။ မွေး လွှတ်တော် တဖြာꩻတဖြာꩻယို သက်တမ်း 5 နေင်ႏအကို အဝ်ႏနိုင်ငံတော်ဘဏ္ဍာႏတခက်လင်ဖေႏရနဝ်ꩻ တဝေင်နယ် သိန်းပေါင်း 1000 သိန်းပေါင်း 1000 အကိုနဝ်ꩻ ဒေသပျူစောရေတာႏ ဆက်ဆက်ဒျာႏ။ မင်းတပ်တဲ နီရင့်တချီဗာႏနေင်ႏ ဦးသိန်းစိန်ကျော ဆိုင် NLD ကျော သက်တမ်းနီဗာႏ တနေင်ႏတနေင်ႏ သိန်းပေါင်း 1000 ယို အလွေမၤမုဲင်ကိုနဝ်ꩻ ကထွာႏခမ်းသားဖုံႏ လိုꩻစောတနာႏ လိုꩻရီရောင်ႏသွူ။ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏငွေ့ဝေင်ႏတဲင် ထာꩻသေဗဟုသုတဖုံႏတဲ့ လꩻလိုမ်းတဝ်း လꩻဟဝ်တဝ်းတဲ့ နိုင်ငံတော်ကခက်ဖေႏ ဘတ်ဂျက်နယိုနဝ်ꩻ ရအတသေထွာလိုꩻတဝ်းသွူနေ။ ဖေႏကသေထွာလဲ့ လွှတ်တော်နမ်းခြောင်သီး တခရဲနယ်ဖေႏတဝ်းက နဝ်ꩻမး တျာႏမီႏတဲ့နဝ်ꩻ တဖုတထတဲ့နဝ်ꩻ ပညာရေးတဲ့နဝ်ꩻ ချွိုင်သန်ရေတဲ့နဝ်ꩻ အကုဲချာဗာႏဒျာႏ နမ်းတောမ်ႏနမ်း ကိုယ်ထူကိုယ်ထစနစ်တန်နဝ်ꩻသွူ။ မင်းတပ်နဲ နိုင်ငံတော်ကခက်ဖေႏ ဘတ်ဂျက်လိုမ်းတဝ်းတဲ့ ရပ်သား ဒေသခမ်းသား လူႏကိုဗာႏ ထေꩻကိုဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ သင်ဒျာႏသွူနေ။ ကွဲတကဲအါအါ ပအိုဝ်ႏဒေသနဝ်ꩻ လွိုက်ရေပွယ်ꩻမင်းအီတ လဲထုမ်ႏထေꩻဘူးမဲ လွိုက်ရေပွယ်ꩻမင်းထူ လိုꩻတန်ႏဖြာꩻမုဲင် လွှတ်တော်နမ်းခြောင်ပမုဲင် တထီဖိုတဝ်း လင်လွောန်ဒိုင် အဝ်ႏဗော့ꩻထန်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမး အကူအညီတဲ့ တလꩻတဝ်းတမုဲင်မုဲင်နဝ်ꩻ တထူႏထန်တဝ်းသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေ၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ပင်လောင်ဝေင်နယ်အခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ထုကတခုံယို ဆာတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရန်ႏ၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန့်အကျောင်ꩻခရာနေ။ အကျော်ယို ခမ်းခန့် ထင်ထင်လင်လင်တဲ့ တစုတဝ်း ကွဲတဲ့ အလင်ပောင်းအာသွူနော။ မွေး အတွင်ယိုနဝ်ꩻ ခမ်းဖါလောင်းခမ်းခန့် အဝ်ႏလင်ဒျာႏစုမ်နီꩻတဲ့ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန့်ဖုံႏတဲ့ အလင်နနဲလဲန် ခမ်းတကဲပ်နဝ်ꩻ အခန့်ပောက်အထန်ယိုခါ အဝ်ႏကိုက်ကု 95 သိန်းကိုလွုမ်ꩻသွူ။ ခမ်းဖါလောင်းခမ်းခန့်နဝ်ꩻ တဲကြားစွန် ဇွန်လာ 3 နီꩻခိန်ႏက အခန့်လင်ဒျာႏစုမ်နီꩻထို မဟာနီꩻ ဇွန်လာ 12 မွိုးရောင်ခိန်ႏကို ခမ်းတအောင်စ အခန့်အဝ်ႏကိုက်ကု ဒေါ်လာ 4103 ဗီနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန့်တဲ့ 3 နီꩻအတွင် အခန့်လင်စွန် 5 သိန်းရပ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ပိုင်ႏဝွေးတွမ်ႏကေ့ꩻကြားယိုတဲင် စံခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻနယိုသွူ။ ခမ်းဖါလောင်း ခမ်းခန့်ဖုံႏလင်တဲ့ မန်းခမ်းကိုတဲ့ ခမ်းခန့်နဝ်ꩻ အလင်နနဲ ခမ်းတကဲပ်နဝ်ꩻ ယိုခါ အခန့်အဝ်ႏချာလဲန် 95 သိန်းကို အခန့်ယိုနဝ်ꩻ ထေꩻကွာကို ဖြေꩻစာသားအာမွေးစွန် မင်းတ ဇူလိုင်လ ဩဂုတ်လခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ခမ်းတန်ဒါတဲ့ အခိန်ႏနဝ်ꩻကြားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေꩻစာသားထေꩻ အခန့်ကိုက်ထင်ချာဒါႏယင်း ခမ်းဖါလောင်း ခမ်းခန့်မီလင်ကဒျာႏတဲ့ တပောထင်အာနုင်တဝ်းနေနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းတကဲပ်အခန့်အဝ်ႏယင်းလဲန် သိန်း 100 မလတဲ့ ထေꩻကွာကို လိုꩻဖြေꩻထူႏခမ်းသားဖုံႏ အဝ်ႏအာမွေးစွန် ခမ်းဖါလောင်း ခမ်းခန့်ကလင်ဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ အထဲအဝ်ႏဒျာႏ အမေရိကန်ခမ်းထမာထေꩻကွာကိုနဝ်ꩻ အဟဝ်လန်ကဲထဲင် ကရမ်ကောက်ခါဒါႏအတိူင်တဲ့ အမေရိကန်ဗဟိုႏဘဏ်နဝ်ꩻတဲ့ အွဉ်ထင်ချာယင်းခမ်းခန့်အအီႏဖုံႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ကကျင်လေဒါႏ ခမ်းခန့်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻ သွူ။ ထုးတကာတဝ်း ကထုးထိူဝ်လွဉ်ဒါႏ လကရီကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ကောပ်ခမ်းခန့်ဖုံႏ လင်တမွိုးမွိုးထတ်တဲ့ စီးပွားရေးသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဘဲထူႏထန်ချာလိုꩻရွဉ်အမျတ်ဖုံႏတဲင် အတွင်ယို ခမ်းခန့်လင်ချာဗာႏယင်းဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ကောပ်ခမ်းခန့်ဖုံႏ တပတ်အတွင်လင်စွန် 5 သိန်းရပ်တဲ့ ဖြေꩻထူႏခမ်းသားနဝ်ꩻ အီအာကဲထဲင်တဲင် တငါတဝ်းအခိန်ႏ ခမ်းခန့်ဖုံႏ အီထင်အာနုင်ဒါႏယင်းအကျောင်ꩻ ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒေါ့ꩻရောင်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်သားနဝ်ꩻ ခမ်းခန့်အဝ်ႏ 100 လွေꩻ တလင်တွိုက်ကု 95 သိန်းကိုလွုမ်ꩻတဲ့ တပောလင်ငါဒွိုန်း လူႏလင်အာထဲင်ထဲင်ယိုအကျောင်ꩻ ကဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဟမ်ထင်ယင်းချေချေ အခန့်တဲ့တစုတဝ်းဒွိုန်း ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻတဲ့လဒျာႏသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ မန်းခမ်းကို ခမ်းခန့်နဝ်ꩻ မီထင်တဲ့ ထင်တမွိုးတမာသွူစွန်ထႃ မီလင်နဝ်ꩻ လင်ကု တလဲင်တစီစီလွုမ်ꩻ ခမ်းခန့်ဖုံႏ မီလင်အာမး မန်းခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ ကွန်ခန့်ဖုံႏ စက်သုင်နမန်အခန့်ဖုံႏတဲ့ အီလင်လွဉ်ဒါႏသွူနေ။ နယိုခါနဝ်ꩻ အလင်ကုခမ်းခန့်လွုမ်ꩻ ကွန်တခရိုꩻအလင်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထင်ကဒျာႏသွူ။ မွေး ခမ်းရန်ႏ၊ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ခမ်းတကဲပ်အခန့်ပောက်အထန်အဝ်ႏ 95 သိန်းရပ်ရိုးကီးလဲ့ သိမ်းအာဏာ စဲ့ꩻမန်းအစိုႏရစူဆလ ရန်ႏတကုင်ႏစံခမ်းအစုသား ကထေပ်လန်ခါဒါႏ ခမ်းခန့်နဝ်ꩻတဲ့ ခမ်းတကဲပ် အွဉ်ထုးသေခါကု 69 သိန်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ အမေရိကန်ဒေါ်လာခါနဝ်ꩻတဲ့ အခန့်ပောက်အထန်နဝ်ꩻ 1 ဒေါ်လာအဝ်ႏ 3900 တွမ်ႏ 4000 တကုံရပ်ကိုတဲင် ရန်တန်ဖိုအပလောင်အလိုင်နဝ်ꩻ တအဝ်ႏအာငါတတ်တဲ့ စီးပွားရေးသားတာႏ ဖြေꩻစာမုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မင်းထူႏ ခမ်းခန့်အထင်အလင်နဝ်ꩻ နုဲင်းဒျာႏ အခေတ်ခမ်းအရန်လိုꩻဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ တပော့ထူႏချာငါတဝ်းတမန်မုဲင် မန်းခမ်းကို အခန့်ကလူႏလင်အာနဝ်ꩻ စက်သုံးနမန်အခန့် ကွန်ခန့်တောမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻကဲကို ကကေပ်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏ မီလင်အာမး ခမ်းသားဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ အကျိုးတဲ့အီႏအဝ်ႏ စာထါတဲ့ ဟံးပွင်ႏတခြာင် အီႏထွာထိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ခမ်းရွိုန်ဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ခမ်းခန့်လင်ချာယင်းအကျောင်ꩻခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ထုကတခွိုင်ယို ဆာတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်းယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ စီဆင်ဝေင်နယ်ကို အခရာနေ။ စီဆင်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ꩻယို ထူႏချာမုသမိုင်းဖုံႏအာႏ ဟွံးခမ်းရွိုန်။ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလ ဒေႏသ စီဆင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံတန်ႏသင်တွမ်ႏ ဗောရာဒုံဖုံႏအကိုယို လိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏကွန်ꩻတဝ်းကွန်ꩻထွူ၊ မိဉ်ႏထီႏကွန်ꩻကွန်ꩻနဝ်ꩻ ဖြားဒုံအီႏတွဲတမ်းရွောန်တဲ့ ကထုးထိုꩻလဲန်ဒျာႏ မေလာအစခင်းရပ်နဝ်ꩻ တန်ႏသင်ဒုံတွမ်ႏ ဗောရာဒုံကိုဖုံႏကို ဒေႏသ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကွပ်စွန် ကွန်ꩻကလန်တဝ်းဒွုမ် ပအိုဝ်ႏယိုယါခုမ်ႏလာႏဖုံႏတဲင် ဗာႏခင်းလန်ပါဗာႏ ဒုံကုင်ႏသိက္ခာနဝ်ꩻမꩻ ဒုံကိုယို ကွန်ꩻကွန်ꩻလတဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဖြားဒုံနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကခါစွန် စည်းကမ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတလွောက်နာꩻတဝ်း စည်းကမ်းနဝ်ꩻ ဒုံအလွောက် တွဲတမ်းလွေꩻရွောန် 10000 ဘီတွမ်ႏ 50000 ဘီခါထွူ ဒုံကို မိဉ်ႏမာꩻပွယ်ꩻ သာရေꩻ နာရေꩻယိုတဲ့ တထွားကိုတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻတဲ့ ဖြားဒုံနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကခါပါ စည်းကမ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူနေ။ ဒုံတန်ႏသင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဗန်းယဉ်ချက်ကွန် လွေꩻတောဖဲအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻ အရပ်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏအဝ်ႏ ဖြဝ်ꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနီနီနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏတွမ်ႏကီးစွါယိုတဲင် စက်သုံးဆီအရွေ နမ်းကခမ်းဗာႏ ဖြားဒုံဒေါ့သွန် အမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ မိဉ်ႏအုံလမ်းနဝ်ꩻ ကွန်ꩻကွန်ꩻတလတဝ်း၊ လွေꩻချာလွေꩻငါဒုံကိုတဲ့ ကွန်ꩻကွန်ꩻတလတဝ်း၊ မိဉ်ႏလွေꩻဒျာႏဝေင်ꩻဖုံႏမꩻ ကွန်ꩻလတဲ့ ငမ်းငါဗာႏခင်းဒုံကုင်ႏသိက္ခာတွမ်ႏ ငမ်းငါယိုယါထုံႏစမ်းထိုꩻမာတဲ့ မိဉ်ႏကွန်ꩻကွန်ꩻနဝ်ꩻ အုံထွူႏဟံႏပွင်ႏတခြာင် ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်းဖေႏကွန်ꩻဒွုမ်တဲ့ အုံထွူႏအဆန်းတပျီလတဝ်း။ ယိုခါဒုံကို လိုꩻယွဲကဲနာအာႏနဝ်ꩻ ခေတ်အလွောက် အွဉ်ႏဝွင်ꩻကွန်ꩻကလန်အာႏ ကွန်ꩻဖုံႏ စကတ်ဖုံႏနဝ်ꩻမꩻ ငမ်းငါနီယိုယါခုမ်ႏလာႏထိုꩻမာ ငမ်းငါနီထုံႏစမ်းထိုꩻမာနဝ်ꩻမꩻ အဝ်ႏလိုꩻလွောက်နာꩻငါစည်းကမ်းခဲက်ထွူ အဝ်ႏလိုꩻထိင်ꩻသိမ်ꩻဟဝ်ငါ နီပအိုဝ်ႏယိုယါခုမ်ႏလာႏတဲ့ စက်သုံးဆီအရွေ မူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏသတိ ဒေါ့ခါပါကနုဲင်းနဝ်ꩻသွူနေ။ စီဆင်ဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလ ဒေႏသတဲ့ထွား ဒုံကိုဖြားဒုံဖုံႏတဲ့ ကဲနာအာႏနဝ်ꩻထွားဒျာႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻသီး ဒင်ႏခါဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ ဒုံတဒုံနဝ်ꩻ အာဏာနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏဖြားဒုံစူꩻကိုထွူ PNO နဝ်ꩻထွား ဖြားဒုံငမ်းကမ်းနဝ်ꩻမꩻ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ တလိူဝ်ꩻသျၢမ်းဗွဉ်ႏတဝ်း ဖြားဒုံငဝ်းဖုံႏသွူနေ။ ကရီး နီရေနီဆီနီခိင်တဲ့ အွိုင် ဒုံထမ်းယံဖက်တဲ့ ကွန်ꩻကွန်ꩻဖုံႏ ကွန်ꩻစကတ်ဖုံႏတလတဝ်း၊ ဝွင်မူႏဝွင်ခို ထွမ်ငီဝွင် သင်ꩻကေ့တဲ့ တလတဝ်း၊ စွူးကလူရောင်တဲ့ တလတဝ်းထွူ။ မိဉ်ႏတလွောက်နာꩻတဝ်းနဝ်ꩻ တွဲတမ်းလွေꩻ ဆိုင်တကာႏတွမ်ႏ ရွောန် 50000 ဘီတဲ့ အဝ်ႏဖိုနဝ်ꩻသွူ။ မွေး၊ လိုꩻယွဲခေတ်ယိုခါနဝ်ꩻ အုံအဝ်ႏလွောန်တွမ်ႏခေတ်တဲ့ ကွန်ꩻကွန်ꩻဖုံႏ စကတ်ဖုံႏနဝ်ꩻ တထူꩻဆန်ႏငါဒွုမ်တမန်မိုင် ကွန်ꩻဒျာႏကွိုက်ꩻကွန်ꩻနဝ်ꩻ ဗာႏခင်းဒုံကုင်ႏသိက္ခာနုဲင်းမိုင် အဗာႏဆာထိုꩻဒုံနုဲင်းမိုင်တဲ့ တသေတဝ်း။ မွိုးဖြားဖာဖြားစူးနဝ်ꩻတဲ့ ကွန်ꩻခေတ်တမွေးတဝ်းက ယိုခါနဝ်ꩻ ခေတ်အလွောက်ဒျာႏတဲ့ တွမ်ႏယင်ငဲမူးယို ပိုင်ႏခတ်ဝွင်နုဲင်းမိုင်နဝ်ꩻ လိုꩻဒေါ့သျင်သျင်ဖေႏနုဲင်းနေသွူနဝ်ꩻ။ ကိတ်ꩻစꩻယိုနဝ်ꩻ ကထွားဒျာႏ ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻတွမ်ႏယင်ငဲရေꩻဗဟိုသီးတဲ့ လိုꩻအွဉ်ႏအရေꩻသွင်သၣ်ခရစ်ထူႏဖေႏငါသွူနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻသွူနေ ကျော်ခမ်း၊ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏဒုံသွင်ကိုနဝ်ꩻ မွိုးဖြားဖာဖြားစူးခိင်က လွေꩻသွူးလွေꩻခြမ်းတဲ့နဝ်ꩻ အုံဒုံကိုတဲ့နဝ်ꩻ လိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကွန်ꩻကဗာႏဒျာႏနီလွောန်လွောန် နယိုခါနဝ်ꩻ ခေတ်စနစ်အလာ အုံထွားတဲ့ လွတ်တခြမ်းဖေႏကအဝ်ႏ ဒုံကိုသွင်ကို ကဲနာအာႏနဝ်ꩻ ကွန်ꩻအာႏလွောန်လဲန်ကွန်ꩻဖုံႏ ထီႏတဲ့ အဝ်ႏထီႏဗာႏအာႏဒျာႏနေနေ ခမ်းလမ်းတွမ်ႏအခမ်းလမ်း ကွန်ꩻနဝ်ꩻရ အဆင်ႏပျေဒျာႏ မိဉ်ႏထီႏချွိုက်လွောန်ငါတဲ့ အခမ်းငါသွူနေနဝ်ꩻ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွားကဒေါ့ခြိုက်ဒျာႏ စီဆင်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့သွုပ်ထွန်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရွောန်၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ့သွုပ်ငါလွေꩻလ ကျောင်ꩻသားပေႏတာႏ ကျူရှင်ꩻခနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏအာႏငါတဲ့ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖာဖုံႏ မော့ဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖာဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနမိုင်ဖုံႏ ခွန်ကျော်ခမ်း ထုင်ခရာႏနေစမ်းမွေး။ မန်ခမ်းကိုနဝ်ꩻ တဲꩻစꩻစွန်ႏ ဇွန်လာ 1 နီꩻခိင်က တခမ်းလိုမ်း ခမ်းလမ်းစွတ်ꩻစဲ့ꩻ အစိုႏရအခေႏခံႏသွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻဖုံႏ ဗွင်ꩻလိုꩻလဲန်တဲင် သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻဗွင်ꩻနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီꩻမ့ဉ်ပါမꩻ စွတ်ꩻအဝ်ႏကွိုဝ်ꩻ 2 ပတ်လိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ့ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻစဲ့ꩻကဗွင်ꩻတဲ့ လိုꩻပေႏကအဝ်ႏဒျာႏဝေင်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်ႏဗာႏလိုꩻကျူရှင်ꩻဖုံႏ ဆရာႏမူႏဖုံႏတဲ့ ဗွင်ꩻအမ်းကျူရှင်ꩻ ကွီအာႏငါ ကျူရှင်ꩻခနဝ်ꩻမꩻ ကျောင်ꩻသားပေႏမွိုးဖာဖုံႏနဝ်ꩻ ကျုံတလူဗာႏလိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းဒျာႏဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ အောင်ပန်းဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ အခေႏခံႏသွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻယဟန်ကို ကျောင်ꩻဆရာႏမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွင်ꩻခါဗာႏကျူရှင်ꩻ ကျူရှင်ꩻခနဝ်ꩻတဲ့ တလာကွီစွန်ႏ 100000 ရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ကျူရှင်ꩻခလိုꩻအာႏငါတဲ့ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖာဖုံႏနဝ်ꩻ မော့လိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ လိုꩻပေႏဖုံႏ မိဉ်ႏတအွဉ်ႏနွံတဝ်းကျူရှင်ꩻတဲ့ ဆရာႏမူႏနဝ်ꩻ သမ်းထွားလွေꩻဝွင်တဲ့ မွိုးဖာဖုံႏနဝ်ꩻ စံမာꩻတဝ်း အဆင်ႏပျေတဝ်းတဲ့ အွဉ်ႏနွံဗာႏဒျာႏလိုꩻပေႏကျူရှင်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ပိုင်ႏလွေꩻတွမ်ႏကိတ်ꩻစꩻယိုတဲင် နီသွဉ်းသီးဒေါ့ရီဗာႏတွမ်ႏ ကျောင်ꩻသားမွိုးဖာတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုနုဲင်းယိုသွူ။ လမ်းခတ်ခဖုံႏ အမ်းဝတရီဖုံႏနဝ်ꩻ အငိုꩻသမ်းထင်ႏလွောန်တဲ့ အီႏဖေႏဗာႏကျူရှင်ꩻခနဝ်ꩻ တယိုတဝ်း။ ကွဲးတဲ့ လိုꩻပေႏပညာႏရေꩻတာႏက အဝ်ႏထုံႏကျမ်းဖေႏဗာႏဒျာႏ ကျူရှင်ꩻ မိဉ်ႏထင်ႏစွန်ႏဖါသားနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 100000 လိုမ်း အပ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဆင်ႏပျေဒျာႏ စကာႏတဝ်း အစိုႏရဝွန်ႏထန် ကျောင်ꩻဆရာႏခို ဆရာႏမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ လာတာႏတဲ့ လရှေ့ငါတဖဲးတဲ့ ဗွင်ꩻအမ်းပါဗာႏ ကျူရှင်ꩻဖုံႏဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ နယိုခါ ကျောင်ꩻဆရာႏမူႏဖုံႏလာတာႏနဝ်ꩻ တလာလကဵု 300000 လႄႈ 400000 ရပ်တဲင် တွမ်ႏကွန်ခန်ထင်ႏထာꩻနယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအတာႏ အမ်းအွတ်တာႏတဲ့ မော့ဗာႏနေနေ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွို့ꩻတွမ်ႏ သွဉ်းလစ်ကျိုင်းချရါမူႏဖုံႏ ဗွင်ႏအမ်းပါႏကျူရှင်ႏနယိုတဲ့ သမ်အာဏာကျဲမန်းအကျိုးရ ကျူချလ ပညာရေးဝန်ထမ်းဌာနနဝ်တဲ့ အကျိုးရ အခေတ်ခမ်းသွဉ်းလစ်ကျိုင်းကိုကားကအဝ် ချရါခိုချရါမူႏဖုံႏ ကွီးနေရန် ကျိုင်းသၣ်ပေႏထဲတဲ့ ဗွင်ႏအမ်းကျူရှင်ႏ နဝ်ကြားဖုံႏနဝ် မလာတဝ် မင်းမတဲ့ တွမ်ႏသက္ကစီသက္ကမ်ဖုံႏတဲ့ တိုင်ႏနယ်နုင်ႏဒျာႏအကျိုင်း ထေပ်လန်ဒေါ့ခါနဲနဝ်သွူ။ ဗွင်ႏကျူရှင်ႏတဲ့ ကခမ်ဗာႏဝွင်ႏတိုင်ႏနယ် ဆဲင်ရတာဝန်အဝ်လိုတန်ထျာချရါမူႏဖုံႏနဝ် ဥပဒေအရ အီထောင်ထွားကျားဆဲးထွူ တူတူတွမ်တွမ် အီထူရေလွေပါအကျိုင်း ရိုနဲနဝ်သွူ။ သမ်အာဏာကျဲမန်းအကျိုးရ ကျူချလ ပညာရေးဝန်ထမ်းဌာနနဝ် ထေပ်လန်ခါသွဉ်းလစ်နဲနဝ်လႄႈ ဝေးကွိုတ်ꩻမတမွိုးတဝ် ဒွင်ႏချွင်းကိုဖုံႏလႄႈ ကျိုင်းချရါမူႏဖုံႏ ဗွင်ႏကျူရှင်ႏနဝ် အဝ်ကဒျာႏကျူ ကော့တိုင်ႏနယ် ကော့ထူရေဖေႏသားတဲ့ အဝ်တဝ်နဝ်သွူ။ မွိုးကျော်ခမ်း ရိုကီးစွဉ်ႏ ဗွင်ႏအမ်းကျူရှင်ႏလတဝ်လိုမ်း လိုကဘိုးတွမ်ႏကျဲမန်း ကျိုင်းချရါမူႏဖုံႏငါတဲ့ အဝ်ဗွင်ႏအမ်းဒျာႏက လိုလင်ဖုံႏတဲ့ ဗွင်ႏနေနေသနဲ ဝေးသီးထွုံႏအွန်ထွတ်သမ်ယင်နယိုနဝ် ကျိုင်းချရါမူႏဖုံႏ တခမ်ဗာႏတဝ် ဝွင်ႏထူရေ ကျိုင်းသၣ်ပေႏဖုံႏနဝ် ခမ်ဗာႏတဝ်ဒျာႏ ချရါမူႏဖုံႏ ကွီးအာႏထဲင် ကျူရှင်ႏခါသနဲ။ မွိုးခမ်းရန် နယိုခါနဝ် ကျိုင်းသၣ်ပေႏကလိုအပ်ဒါ ကမ်တာ ဗော့ပ့င် ဗော့ဖက် ပေႏတန် လစ်အိုက်ဗလာ ကျိုင်းသၣ်ခွမ်လာဖုံႏနဝ် ကျကျအရာ အငိုတဲ့ကားငါတဲ့ အခေတ်ခမ်းအရမ်း ကျိုင်းသၣ်မွိုးဖါဖုံႏနဝ် မော့လိုဝွင်ႏအယပ်ꩻခုဲင် ကျိုင်းသၣ်ပေႏ ခင်းခရုအငိုဖုံႏနဝ် မင်းတပ်ထွားတွမ်ႏနင်းဟါအငိုနဝ် အခန်းထင်စွဉ်ႏနီပုန်နဝ်သွူ။ အခေတ်ခမ်းအရမ်းလိုဖုံႏနဝ် ဒေါ့မွန်ဒု ဖိုက်ကျဲဖေ့ထွူ ကအွဉ်ဒါပို့ကျိုင်း ဖိုက်ကျဲဖေ့သားဖုံႏအတာႏနဝ် ယိင်းမော့ထဲင် အယပ်ꩻခုဲင်ဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ ပိုင်ႏဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကေးကျားယိုတဲင် ဖိုက်ကျဲဖေ့သား ကျိုင်းသၣ်မွိုးဖါတဖြာနဝ် အဒေါ့နယိုသွူ။ နီနဝ် အမ်းအွတ်တာႏငါတဲ့ ကသောင်သၣ်ခုမ်မာဗာႏထမာ ပိုတားတဲ့ ကျိုင်းသၣ်ပေႏ သုင်တခရိုဖုံႏ သမ်လိုဖြေဖေ လိုပေတဖြာတာႏ ကဖြေဖေဗာႏ လစ်အိုက် ဗော့ပ့င်အငိုဖုံႏငါတဲ့ တချေတဝ်ဒုမ် ပိုသမ်အဝ်ဝွင်ႏသုမ်လိုမ်းတဲ့ အသင်ႏပျေတဝ် ထွန်းထူသုင်ဗာႏကျားဒျာႏ ဝေးသီးတခရိုလီဖုံႏ။ ကျိုင်းသၣ်ပေႏတာႏ အရေတန်ကလိုအပ်ဒါ ဗလာႏလစ်အိုက်နဝ်တဲ့ ကရီးနင်းကိုနဝ် ဗလာႏလစ်အိုက်တဒါႏကျင်အငိုအဝ်က 10000 မာလလိုမ်း ဟန်နင်းနဝ် အဝ်လဲန် 15000 လွို နီသွင်ကိုတဲ့ ထုမ်တနံၤ အမ်းတနံၤသားတာႏတွမ်ႏ ကအမ်းစံဗာႏနမ်း ဖိုက်ကျဲဖေ့သားဖုံႏအတာႏနဝ် ထွာအီႏမွိုးကျန် အယပ်ꩻခုဲင်နဝ်သွူ။ ယဝ်သဖြာနဝ် နမ်းတဲ့ ဖိုက်လဲဗာႏကျဲဖေ့တဲင် လိုပေပညာရေးတာႏ ကလိုအပ်ဒါတခရိုဖုံႏယို ဖေကဖြေနင်တာႏ ကစာအမ်းထိုဗာႏ နမ်းလောင်းကပါလန်ဒါႏ ခမ်းဖုံႏ ကျူသွူဖုံႏတဲ့ အဝ်နဝ်သွူ။ ကုလသမဂ္ဂ လစ်အစီရင်ထေပ်လန်ကျားအလ မန်းခမ်းကို ထင်ကျိုင်းအရွိုင်လိုပေ 29% နဝ် တထင်နင်တဝ်သွဉ်းလစ်ကျိုင်းတဲ့ အဝ်ဒေါ့ခါနဲနဝ်သွူ။ မွိုးနရန်ကျိုင်းခမ်း မန်းခမ်းကိုနဝ် 4၊ 5၊ 6 နင်းလဲန် ခမ်းကိုကျဲရေပဋိပက္ခဖုံႏတဲ့ တထုးသွူလဒိုန် လိုပေဖုံႏတဲ့ သွဉ်ထူပညာအခွင်ရေဖုံႏ သုမ်တ့င်ဗာႏအမွိုးကျန် နဲဒျာႏနီပအိုဝ်ႏ ဒွင်ႏချွင်းကိုဖုံႏတဲ့ တနင်ထုတနင် ကော့ကွုန်ခန်ဖုံႏ ကားဒျာႏစုစုတဲ့ တအွဉ်နင်ဒုမ်လိုပေကျိုင်း မွိုးဖါကထွန်ထန်ကျိုင်း လိုပေဖုံႏတဲ့ အမွိုးငါနဝ်သွူ။ မင်းရိုးနဝ် အတန် 12 ကျိုင်းသၣ်ပေႏတာႏ အောင်ကျရန်ကိကဖုံႏနဝ် အတွင်ယို ဟုန်အမွိုးကျန် ဝွင်ႏထုမ်လဲန်အမ်းရွန်တဲ့ အခေတ်နေ အဝ်နေမိုင် သေထွာနံၤကျိုင်းခမ်း။ မွိုးခမ်းရန် ကျိုင်းနနင်း နွိုက်တက္ကသိုလ်အရန်ကျိုင်းသၣ်ပေႏတာႏ အောင်ကျရန်ဖုံႏနဝ် အကျိုးရဖဲ ကင်ညာသီသီ ဇွန်လာကိုတဲ့ ယိုခါနဝ် ဇွန်လာတဲ့ ဗော့ထဝါလဲန် အောင်ကျရန်ဖုံႏတဲ့ သၼ်တထန်ဒိုန်တဲ့ ကျိုင်းသၣ်ပေႏဖုံႏနဝ် သၢအဝ်တရင်းလိုဝွင်ဖုံႏ နဝ်တဲ့ လိုသၢယိုညမ်းသၣ်ဖုံႏယဟန်နဝ် ထူတောအခွင်ရေ အိုန်လဲင်လိုမူႏလ့င်မွေးငါလောင်း နဲကင်ညာလဲ မင်းဖေရွန်နဝ် ထွာကောက်ဖေအောင်ကျရန်လ ထွာပအမတ်ကျရန်လ မင်းတအောင်တဝ်လဲ ဖေသမ်းယင်ရွန် မႃအောင်ဖေ မႃဖေပကုံထူဖုံႏတဲ့လအကျိုင်း အဝ်ထုမ်လဲန်အဝ်ဝွင်ရွန်နဲနဝ်သွူ။ သမ်အာဏာကျဲမန်းအကျိုးရ ကျူချလ ပညာရေးဝန်ထမ်းဌာနတွမ်ႏ ကဲလစ်အွဉ်ငါဌာနဖုံႏနဝ်တဲ့ ကျိုင်းသၣ်ပေအောင်ကျရန်ဖုံႏယို တွမ်ႏနမ်းခုံမိုက်တဲ့ နွိုက်ကျဲထွာအီကလဒါ result.dme.gov.mm ဝဘ်ဆိုက်ကို အီအွဉ်ကျားလွေဖေဒျာႏအကျိုင်း ရိုနဲနဝ်သွူ။ အတန် 12 ကျိုင်းသၣ်ပေအောင်ကျရန်အီထန်အနံမိုင်နဝ်တဲ့ တကင်ညာတဝ်ဒိုန် မင်းကင်ညာမး ဒေါ့နဲဖေကဝရီဒျာႏအကျိုင်း ရိုနဲနဝ်သွူ။ အောင်ကျရန်ဖုံႏတဲ့ အီကင်ညာတြႃးဝွင်ဖေနေဒျာႏ ဝဘ်ဆိုက်ကိုတဲ့ လိုတ့င် ဝဘ်ဆိုက် နီသၼ်သီကဒေါ့နဲဒါ သၢကံယိုဟွန်အတိုင်နဝ် ထွာဒျာႏအတူဖုံႏ တြႃးဝွင်တဝ်ဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏသွူ။ ကွမ်နဝ်မး ကဖြေခါဒါ အတန် 12 ကျိုင်းသၣ်ပေဖုံႏတဲ့နဝ် ကျိုင်းသၣ်မွိုးဖါဖုံႏတဲ့နဝ် အတွင်ယိုနဝ် ပိုင်ႏဝွို့ꩻတွမ်ႏ အောင်ကျရန်ဖုံႏ ဝွင်တထေတဝ်ဒိုန်တဲ့ ဖေနေကခမ်းဗာႏမွိုး ဝွင်လဲန်အမ်းရွန်တာႏ နီသၼ်သီ ဖေသတိဒေါ့နဲလွေဗာႏနယိုဒျာႏသွူအို။ နင်ခမ်းရန်ဟွေ နီသၼ်သီကသေထွာကဒေါ့ခြဲဒါ ကျိုင်းသၣ်ပေအခရာနဝ် နင်ထုကတခုံယို ဆဲတနံၤမဲဒေါ့သုပ်းထဲင်ယင်န့ၣ်။ မွိုးခွန်ကျိုင်းခမ်း ဆဲတနံၤမဲဒေါ့သုပ်းထဲင်ယင် မဲဒင်နဲပာ်လဲ ဝိင်နဲလင်အခရာဖုံႏ။ မွိုးခမ်းရန်။ ပောနခမ်းဖေဒါ ခမ်းသၣ်သီကကဝ် ဟွိုန်ဟဝ် ကီးစုတၢ်ငါသွူအို။ နီဗွေသီအမော့အကျိုင်းဖုံႏယို မ့မ့ၢ်ဖန်ဖြဲဒါနဝ် လိုမ်းဗဉ်ႏရေတာႏ နန်းခရာတလူတဝ် တဲပသလန်နေလစ်တဲ့ လနင်ဒျာႏနဝ်သွူ။ ဆဲတနီမဲ လိုမ်းဗဉ်ႏမွဲအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်ꩻ ဒေႏသးခမ်သီး နမော အခွဲးအကျိုန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။